Khristian Khalatia or yo' dé' sia nisai. Khristian da' mwang Khalatia or yo' dé' sia nisai. Khro smaay le' koon Kmhmu' tu sri lôôc jwm lôôc jwm gôn. Yat da' Lao, Thai, Cin, Viatnam, America, Canada, Frangsét. Khop cai yo' bo thi kôt share, kôt like lè' comment. Lè' ko khro faak khvam rak ô' kmra' koon. Thim ngan lôôc jwm gôn, jro' bo lôôc jwm gôn. Tang tè sitñaphiban, khu son, acan, phu pôk khong, ma' booy, ma' jmkwn lè' nak hian nak swksa lôôc jwm gôn. Kharasakan Kmhmu' i', thahan, tamruat, pho kha sao khay lôôc jwm lôôc jwm gôn. Kho Phra' Cao uay phon an bo lwm bo le' yat, e' gaang an plè', e' hrè' an yar. Sukhaphap rangkay knaal viak Phra' Cao, knaal viak sook be' ha mah go' an keet plè' keet raang. Ao la', sgi ci gaay hian brom yo' twm iik da' nangsw Khalatia bôt 5, tang tè kho 1 root sgi ci yat brom yo' da' kho 7. Banha dé' Khalatia thi ok oi khi no Khristian Khalatia or yo' dé' sia nisai pha' ma'. Acan Paulô rang ge an phi nong dé' da' bôt 1, ge ci lau nwng na, acan Paulô lau satcén leey. ເຮົາຮູ້ສຶກປະຫລາດໃຈທີ່ເຈົ້າທັງຫລາຍພາກັນປະຖິ້ມພຣະອົງຢ່າງຮີບດ່ວນ. ພຣະອົງຊົງເອີ້ນພວກເຈົ້າມາດ້ວຍພຣະຄຸນຂອງພຣະຄຣິດ ແຕ່ພວກເຈົ້າຕ່າວຄືນໄປຫາຂ່າວປະເສີດອັນແຕກຕ່າງເສຍ. ຕາມທີ່ຈິງແລ້ວຂ່າວປະເສີດຢ່າງອື່ນ ບໍ່ມີ ແຕ່ທີ່ເຮົາກ່າວຢ່າງນີ້ ກໍເພາະວ່າມີບາງຄົນໄດ້ເຮັດໃຫ້ພວກເຈົ້າວຸ້ນວາຍໃຈ ແລະຫາທາງປ່ຽນແປງຂ່າວປະເສີດເລື່ອງພຣະຄຣິດ. ແຕ່ເຖິງແມ່ນວ່າພວກເຮົາ ຫລືເທວະດາຈາກສະຫວັນກໍຕາມ ຈະປະກາດຂ່າວປະເສີດທີ່ແຕກຕ່າງໄປ ຈາກທີ່ພວກເຮົາໄດ້ປະກາດແກ່ພວກເຈົ້າແລ້ວນັ້ນ ກໍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຖືກສາບແຊ່ງ. Keet trva. ເໝືອນດັ່ງພວກເຮົາໄດ້ກ່າວກ່ອນແລ້ວ ແລະບັດນີ້ເຮົາກໍກ່າວຢ້ຳອີກວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດປະກາດຂ່າວປະເສີດແກ່ພວກເຈົ້າ ທີ່ແຕກຕ່າງໄປຈາກທີ່ພວກເຮົາ ໄດ້ຮັບໄວ້ແລ້ວນັ້ນ ກໍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຖືກສາບແຊ່ງ. Kabaat bat thwk trvaay. Gi khw ci ver gaay yèèng, tèèng me' ci lau sa Khristian Khalatia sia nisai. Acan Paulô psem sivit no, nèo khit no da' Phra' Yésu Khrit Cao, da' phra' khun khvam rak lè' da' ông Phra' Yésu Khrit Cao an da' hrñiam no lè' kmpông no kiñ phra' kham Phra' Cao lè' rwang phra' khun lè' khvam rak nai Phra' Cao. Tè ô' huswk plaat hrñiam, ô' huswk plaat hrñiam thi bo pdang lôôc or yo' dé' pit Phra' Ông yang lè', pit ya khvèn eh, pit lè', pit lè', mwan kap um thao u pit lau khao praseet, pit i' loot dôy phra' khun khvam swa, am me' sro' plèk plèk, am me' hwal, am me' samdruut, am me' raksa rôôk phñaat. Than me' dang ni Phra' Yésu am campén ci juur haan, go' plooy Phra' Vinñan juur tèèng an sro' plèk plèk, me' mo' sro' bwan khwan svan, me' mo' sro' ci bwan khwan svan, tham nong ni me' lam me', phi nong, campén ca' tong ñaang da' ngoor dé' Phra' Yésu Khrit Cao. Phra' Vinñan me' phu suay, sro' plèk plèk me' khrwang maay thi Phra' Cao an Jiu thi am swa Phra' Yésu lè' am swa sa gôn tang saat mwan i' ge Phra' Cao rak, Phra' Cao huang, Phra' Cao sa'éng, Phra' Cao trnèèm, Phra' Cao haan phwa. No trget sa Phra' Cao me' dé' no éng, me' dé' no mi gôn, dé' phao Jiu thao nan, 12 phao. Ta' ya' dé' no me' Abraham, Isak, Yakôp thao nan. Tè am me' nèo ni', Phra' Cao rak lôôc, rak lôôc, rak ma' booy koon rôk bok lwk, rak phao Pray, rak phao Ta'ôy, phao Bru, Lavén, phao Mông, phao Lisu, Hakka, phao Kriang, phao Ravang, phao Va, phao Lava, phao Pray, phao Thin, phao Kmhmu', thuk saat thuk phasa, ha rôk sôn phao da' lôôk gi, phasa, Phra' Cao rak lôôc. Tè Jiu trget lang dé' mi gôn sa Phra' Cao rak lang dé' mi gôn. Ni khw banha nam khao cai. Ô' huswk plaat hrñiam, thran hrñiam thi bo or yo' dé' pit Phra' Cao yang lè'. Phra' Ông yua ge keey phuak bo gaay dôy phra' khun dé' Phra' Khrit. Keey bo gaay dôy phra' khun. Am me' sro' plèk plèk. Am me' khong prathan. Pua phñaat. Keey i' gaay dôy phra' khun khw Phra' Yésu yua dé' sivit dé' lèk i', vèèt i'. Gơ̆ gĭ ສຳຄັນທີ່ສຸດ. Ăn i bươn ຄວາມລອດພົ້ນ siwit ni, roi na phai map, thai map, kơlang map, sana roi, sana map, sana khuam han. Gĭ khư ສຳຄັນ. Te wa gĭ a, phrư a gai kuan. Tha mơ̆ chơnơng sa đe ni, pha wi nhan mơ̆ chơnơng sa đe ni, chi bươn yoh sa wan. Tŏng srŏ plek plek tăm nong ni. Gĭ khư ພຣະອົງຊົງເອີ້ນພວກເຈົ້າມາດ້ວຍພຣະຄຸນຂອງພຣະຄຣິດ ແຕ່ພວກເຈົ້າຕ່າວຄືນໄປຫາຂ່າວປະເສີດອັນແຕກຕ່າງເສຍ. Bo gai wer gai sŏk ຂ່າວປະເສີດ mĕ thi tek tang. Mak gon wer gai sŏk ຂ່າວປະເສີດ thi tek tang. ຂ່າວປະເສີດ mĕ ne thi gon ni ñom kri kơ la sŏk mia sŏk kơmul đa ngor Pha Chau. Sŏk mia sŏk kơmul đa ngor Pha Chau, te ăm sŏk Pha Chau lĕ ăm sŏk gon gai nơng Pha Chau. Te gai sŏk mia sŏk kơmul đa ngor Pha Chau. Ăm sŏk Pha Chau, ăm sŏk nơng, sŏk slat, sŏk hel, plien peng siwit lĕ gai sŏk gon gai nơng Pha Chau tơm bŏ tik tik. Te wer gai sŏk pa ñot suan tua. Bang gon gai sŏk phuak phrư kŭm gi kŭm gơnai. Kơn moi ngor thao nan chi yoh sa wan, khư Pha Yêsu, Pha Yêsu, Pha Yêsu. Ô mơ̆ thang nan, mơ̆ ຄວາມຈິງ lĕ mơ̆ siwit. Ăm a mơ̆ chơ rot Pha Yŏng bươn nok chak ngor Pha Yêsu. Gơ̆ de siwit gơ lek i, de mam gơ lek i. Gơ̆ ngor or i yoh sa wan. Amen. Haleluya. Sa nan ta bi sŏk de mơbang tơ yơ. Tam thi ching leo, khao pơsơt gơ̆ mơbang ăm a. Tam khuam ching leo, khao pơsơt mơbang pơ. Pơ lu lau pơ, pơ, pơ. Phi nong nong hư pơ, pơ khư pơ. Ya achan Pêtrô gơ̆ lau đa nang sư Kitchakan, chi an rom yŏ phi nong ya. Lau rưang gơ̆: ໃນຜູ້ອື່ນ ຄວາມລອດພົ້ນບໍ່ມີ ດ້ວຍວ່າບໍ່ມີນາມຊື່ອື່ນໃດທົ່ວໃຕ້ຟ້າ ທີ່ຊົງປະທານແກ່ມະນຸດ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາທັງຫລາຍຕ້ອງໄດ້ພົ້ນ. ໃນຜູ້ອື່ນ đa briang mơbang, chi mơ̆ tang te đa briang mơbang hrlŏ lot phon ăm a. Đa ຜູ້ອື່ນ, đa briang mơbang hrlŏ lot phon ăm a. ດ້ວຍວ່າບໍ່ມີນາມຊື່ອື່ນໃດ ທົ່ວໃຕ້ຟ້າ. ໃນຜູ້ອື່ນ ຄວາມລອດພົ້ນບໍ່ມີ lĕ gơ̆ ăm a sơngmơ̆ mơ̆ ທົ່ວໃຕ້ຟ້າ ທີ່ຊົງປະທານແກ່ມະນຸດ, thi ăn manut de, phưa ăn i pa tang lôi ຕ້ອງໄດ້ພົ້ນ. Haleluya. Ăn i ຕ້ອງໄດ້ພົ້ນ, phon map, phon roi, phon map, phon narok, phon tatsin. Si neo chư lơ̆, phon roi, phon map, phon narok, phon kan tatsin nai Pha Chau. Bi thưk tatsin, si on me borisut leo. Mam de Pha Yêsu kơlang leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bi tŏng wun wai kap srŏ plek plek, bi tŏng wun wai mia kap kơmul, bi tŏng wun wai pua phayat rôkha chi lơ̆. Tha pha ya ăn gơ̆ lơ̆, ô khơi athithan ăn gơ̆ lơ̆. Ra cha roi sơn chu ô mak bat, te wa mot gi gai mưk thi nưng. ໃນຜູ້ອື່ນ ຄວາມລອດພົ້ນບໍ່ມີ. ດ້ວຍວ່າບໍ່ມີນາມຊື່ອື່ນທົ່ວໃຕ້ຟ້າ ທີ່ຊົງປະທານແກ່ມະນຸດ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາທັງຫຼາຍຕ້ອງໄດ້ພົ້ນ. ພຣະເຢຊູເທົ່ານັ້ນ. ສັນລະເສີນພຣະນາມ, ສັນລະເສີນພຣະນາມ. ເອ ເມນ, ຮາເລລູຢາ, ຮາເລລູຢາ, ສັນລະເສີນພຣະເຈົ້າ. ຕາມທີ່ຈິງແລ້ວຂ່າວປະເສີດຢ່າງອື່ນບໍ່ມີ ແຕ່ທີ່ເຮົາກ່າວຢ່າງນີ້ກໍເພາະວ່າມີບາງຄົນໄດ້ເຮັດໃຫ້ພວກເຈົ້າວຸ່ນວາຍໃຈ. ອິ ກົນ ນິ ກໍ ແຕງ ອິ ວຸ່ນວາຍໃຈ. ອິ ອາຈານ ອະໄລ ເມືອງ ໄທ ໂຮະ ຄັກ ເອີຍ ໄອຢະ ແຕງ ອັນ ທີ ສັນຣູດ, ແຕງ ອັນ ທີ ເຮືອລ, ແຕງ ອັນ ທີ ສໂຣະ ແປກໆ. ໂອະ ອຳ ກູຍ ໃນ ມອນ ພຣະຄຳພີ ເຮືອລ ສັນຣູດ. ແຕ່ ພຣະຄຳພີ ເມະ ທີ ກູຍ ມີ ແຕ່ ສໂຣະ ພາສາ ຕ່າງໆ ແລະ ແຕງ ອັນ ເອົາ ເຂັ້ມແຂງ ປະກາດ ໃນ ເວລາ 2-3 ປີ ເອົາ ກົນ ເປັນ ແສນ ສອງ ແສນ ກາຍ ເຊື່ອ ພຣະເຈົ້າ ກະຈາຍ. ອຳ ເຕົາ ນິ ອຳ ຣອດ ເຢາະ ອິ, 2,400 ລ້ານ ກົນ ຈະ ມື ກີ. ເອເມນ, ຮາເລລູຢາ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ອວຍພອນ. ມີບາງຄົນໄດ້ເຮັດໃຫ້ພວກເຈົ້າວຸ່ນວາຍໃຈ. ມາກ ບັດ ປຣຽງ ແຕງ ອິ ວຸ່ນວາຍໃຈ, ປັ່ນ ສະໝອງ ອິ, ສໂຣະ ອັນ ອິ ວຸ່ນວາຍໃຈ, ສໂຣະ ອັນ ອິ ເກີດ ແນວຄິດ ທາງລົບ ອຳ ເມີະ ທາງບວກ. ກີ ຄື ມາກ ບັດ ອິ ສໂຣະ ແຕງ ອັນ ປຣຽງ ວຸ່ນວາຍໃຈ, ອຳ ແຕງ ອັນ ປຣຽງ ອະ ຄວາມສຸກ ຊື່ນຊົມ ຍິນດີ, ອັນ ປຣຽງ ວຸ່ນວາຍໃຈ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ. ວຸ່ນວາຍໃຈ ແລະ ຫາທາງປ່ຽນແປງຂ່າວປະເສີດເລື່ອງພຣະຄຣິດ. ຊອກ ວິທີ ຊອກ ງໍຣ ປ່ຽນແປງ ຂ່າວປະເສີດ ອັນ ເມີະ ຂ່າວ ປອມ ຂ່າວ ບໍ່ ປະເສີດ. ແຕ່ ເມີະ ຂ່າວ ປອມ ຕະເລະ ເຢາະ, ແຍກ ເຢາະ, ກຸງ ໂອະ ແຍກ ເຢາະ ເພາະ ຂ່າວ ປອມ, ອຳ ເມີະ ຂ່າວປະເສີດ. ລະວັງ ເອີມ ຂ່າວ ປອມ ຈະ ຣອດ ກຸງ ບໍ ຄຣົບມອກ ບໍ. ຕະ ເຢາະ ງໍຣ ເມີະ ພັງ ພຣະເຢຊູ ອັນ ອິ ເດະ ຄວາມລອດພົ້ນ ຊີວິດ ນິຣັນ, ອະໄພ ມາບ, ໄຖ່ ມາບ, ລ້າງ ມາບ, ຊະນະ ໂຣຍ, ຊະນະ ມາບ, ຊະນະ ຄວາມ ຫານ, ອັນ ອິ ບັງເກີດ ເມະ, ອັນ ອິ ເມີະ ກອນ ເດະ ພຣະເຈົ້າ. ຕີ ກາ ປະທັບ ກໍ ຕ້ອນຣັບ ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ຈະ ປຶບ ເກີ ຕະ ສະຫວັນ. ກີ ຄື ຂ່າວປະເສີດ ທີ ແທ້ຈິງ ແລະ ວັນ ນິ ອິ ເອົາ ຊີວິດ ຢັດ ມອດ ຂ່າວປະເສີດ ຍ້ອນ ພື້ນ ພຽງ ໃດ, ເປັນ ຕູນ ພຽງ ໃດ, ປະກາດ ພຽງ ໃດ. ກີ ຄື ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ຣອດ ເຢາະ ອິ. ເອເມນ, ຮາເລລູຢາ. ຕໍ່ ເຢາະ. ແຕ່ເຖິງແມ່ນວ່າພວກເຮົາ ຫຼືເທວະດາຈາກສະຫວັນກໍຕາມ ຈະປະກາດຂ່າວປະເສີດທີ່ແຕກຕ່າງໄປຈາກທີ່ພວກເຮົາ ໄດ້ປະກາດແກ່ພວກເຈົ້າແລ້ວນັ້ນ ກໍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຖືກສາບແຊ່ງ. ຖ້າຫາກ ກົນ ກະເມີ ເຢາະ ປະກາດ ບໍ ເດະ ຂ່າວປະເສີດ ອື່ນ ທີ ແຕກຕ່າງ ແລະ ກົນ ກະນິ ຣັບ ເຊື່ອ ອີກ ຣັບ ດື່ມ ອີກ ປ່ຽນ ຈາກ ຂ່າວປະເສີດ ແທ້ ເຢາະ ຣອດ ຈະຣໍ ຂ່າວປະເສີດ ປອມ, ປະບາຣ ກະນິ ອັນ ຖືກ ຕຣວາຍ. ໂປໂລ ເລົາ ຖືກ ຕຣວາຍ ເຣາະ ກຶມຫມຸ, ເຣາະ ແຈະ ສາບແຊ່ງ, ເຣາະ ອັງກິດ curse. Let them be cursed. Let them be cursed. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ຕາ ອັນ ອິ ມວນ ເມີະ ກົນ ຖືກ ປ່ອຍ ຕຣວາຍ. ຕາ ອັນ ອິ ມວນ ເມີະ ກົນ ຖືກ ປ່ອຍ ຕຣວາຍ. ແຕ່ ອັນ ອິ ຖືກ ມວນ ເມີະ ກົນ ຣັບ ພຣະພອນ, ຣັບ ພຣະຄຸນ, ຣັບ ຄວາມຣັກ, ຣັບ ຊີວິດ ເມະ ຕະ ພຣະເຈົ້າ. ເອເມນ, ຮາເລລູຢາ. ສັນລະເສີນພຣະເຈົ້າ. ເອເມນ, ຮາເລລູຢາ. ເໝືອນດັ່ງ ພວກເຮົາໄດ້ກ່າວກ່ອນແລ້ວ ແລະ ບັດນີ້ເຮົາກໍກ່າວຢ້ຳອີກວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດປະກາດຂ່າວປະເສີດແກ່ພວກເຈົ້າ ທີ່ແຕກຕ່າງໄປຈາກທີ່ພວກເຈົ້າໄດ້ຮັບໄວ້ແລ້ວນັ້ນ ກໍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຖືກສາບແຊ່ງ. ກະບາຣ ບັດ ຢ້ຳ ອີກ ຕື່ມ ເພາະ ສຳຄັນ. ພີ່ນ້ອງ ຈະ ເມີະ ກົນ ຖືກ ຕຣວາຍ ບໍ? ດັງ ເລີຍ ດັງ ຣຽນ ຈາກ ຂ່າວປະເສີດ. ເຈົ້າ ກຸມ ມາ ຕັ້ງແຕ່ ວ່າ ແຕ່ ຣຽນ ຈາກ ຂ່າວປະເສີດ ມອດ ສິ່ງ ບາງ ກາຍ ປຣີບ, ມອດ ສິ່ງ ບາງ ກາຍ ຕຳເບາະ ຕັດ ປ່ຽນ ຄວາມຈິງ ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ຕຽມ ຖືກ ຕຣວາຍ, ຕຽມຕົວ ເອົາໄວ້ ຈະ ຖືກ ຕຣວາຍ. ພີ່ນ້ອງ ຈະ ເດະ ເຣາະ ຕຣວາຍ ຫຼື ຈະ ເດະ ພຣະພອນ? ເລືອກ, ເລືອກ. ຈະ ເດະ ເຣາະ ຕຣວາຍ ຫຼື ຈະ ເດະ ພຣະພອນ? ເລືອກ. ຂໍ ພຣະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. ກີ ຄື ພຣະຄຳ. ຖ້າຜູ້ໃດປະກາດຂ່າວປະເສີດແກ່ພວກເຈົ້າ ທີ່ແຕກຕ່າງໄປຈາກທີ່ພວກເຈົ້າໄດ້ຮັບໄວ້ແລ້ວນັ້ນ ກໍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຖືກສາບແຊ່ງ. ຖ້າ ບໍ ປະກາດ ຂ່າວປະເສີດ ແຕກຕ່າງ ທີ ບໍ ຣັບ ຈາກ ໂອະ, ໂປໂລ ເລົາ, ອັນ ຖືກ ຕຣວາຍ. ຂໍ້ 10. ບັດນີ້ເຮົາພະຍາຍາມເອົາໃຈມະນຸດຊັ້ນບໍ? ບໍ່, ເຮົາຢາກໃຫ້ພຣະເຈົ້າພໍໃຈຕ່າງຫາກ. ເຮົາພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ຖືກໃຈມະນຸດຊັ້ນບໍ? ຖ້າເຮົາເຮັດເຊັ່ນນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ຂອງພະຄຣິສ. ໄອ້ຢາ, ສຸດຍອດເລີຍ. ສະນັ້ນອາຈານໂປໂລ bo tergat sa ô chi teng an thük hriñam gon bo? Tak an ah kmul mak. Thao ô thet lao nang kơ, kơ chi thoi an chi bươn lot chak. Ai chi bươn lot nam sam. Thao lao na kho, kơ chi an hmo. Thao ôm sưa neo kơ sưa, ôm sưa neo kơ son, ôm ya neo kơ, ô chi bươn hmo. Kơ chi joi hmo. Te thao ô hak nya neo kơ son, teng neo kơ lao, khăt hriñam ô kơ te. Sing ô neng nam yơ kơ te. Tlah yo de kung kơ te. Kơt bar kung kơ te. Phak lat nam gu kơ te. La kom sơ nam gu kơ te. Pho ô chi bươn an dai an ning. Thi achan Polo salup very important. Sâm khăn sơrmơ. Te achan Polo la mơ. Ô chi teng tam hriñam manut bo? Lư chi teng tam hriñam pachau? Tergat aweng. Teng an manut pho chai bo? Teng an manut ñong bo? Sum sơi, sum sơi, sum sơi. Hơi lơi ya. An bươn gut sawan. Hơi an briang sum sơi, sum sơi, sum sơi. Hơi lơi ya. Bươn gut sawan. Phi nong chi de ko ma. Chi de briang lao. Bo mơ gini. Ya tak nưng pha khăm pachau, me tong phatthana me, plien pleng me. Ye briang bươn lot bươn gang, bươn ki bươn ki lai. Neo ni bo? Tergat an ri, tergat an khak. Chi sok neo ni bo? Lư chi sok sivit. Chi lơi sawan, chi rot nalok bo? An briang sum sơi, sum sơi, lơi sawan, ya khruk nalok. Mem ni bo? Lư chi lao khwam ching man Polo lao khi? Khak lam khak lao khi. ບັດນີ້ເຮົາພະຍາຍາມເອົາໃຈມະນຸດຊັ້ນບໍ? ໄອ້, ບໍ່, ເຮົາຢາກໃຫ້ພະເຈົ້າພໍໃຈຕ່າງຫາກ. ເຮົາພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ຖືກໃຈມະນຸດຊັ້ນບໍ? ບໍ່. ຖ້າເຮົາເຮັດເຊັ່ນນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ຂອງພະຄຣິສ. An mo gon gini, bi mơ phu hap sai de Pakrit, phu hap sai de kmul, de bia, de amnat, de kiet. Gi khư khwam ching. Dim la phi nong khao chai thi ô ya lao sigi chak pha khăm pachau Kalatia. Khak sơrmơ. Bút 1 kho 6 rot kho 10. Sih khop lo, ama khư phi nong. Kho 6 thưng kho 10. Lak sing lam lak sing pha khăm pachau. I jan thük tơrwai, liet thük pha phon. I chi hen ke manut, i chi hen ke pachau? I nya dangor thük tong pha khăm phi, lư an briang ñong ño, sum sơi, sum sơi, ñang lơi sawan khruk nalok? Chi de gini bo? Khit an ri, kan ri an khak. Bưp yo ik mư to yo. ຖ້າພີ່ນ້ອງພາດເສຍໃຈ. ຂໍພະເຈົ້າອວຍພອນ. ຍັງສອງສາມຮອບ. Amen.